2023 оной гол үйлэ хэрэг болохо Буряад Уласай 100 жэлэй ойн баярай хэмдэр дүтэлжэл байна. Бэлэдхэлэй хүдэлмэринүүд түлэг дундаа, репетицинүүд болоно, тайзанай шэмэглэлнүүдые бүтээлгэ дүүрэжэ байна. Июниин 3-да Түбэй стадион дээрэ үнгэргэгдэхэ гол хэмжээ ябуулгада 2000-һаа дээшэ хүнүүд хабаадаха юм. Манай Түб бассейн дээрэ июниин 3-да үдэрэй 4 сагта тэрэ гол шухала найр наадамнай эхилхэ. Ородоор хэлэбэл музыкально-театрализованное представление «Буряад Улас 100 жэл» гэжэ. Тиигээд нэгэ мүнөө багсаахада бараг лэ нэгэ 2 саг, 2 саг 30 минут соо, 30 минут дотор гээд болохо бидэнэй хамаг юумэмнай. Тиигээд гол шухала юум бэ гэхэдэ, Буряад Уласымнай аяархан 100 жэлтэй бэшэ ха юм даа. Юум лэ даа, Буряад Улас гэжэ бии болоходоо, майн 30-да, 1923 ондо бии болоо гээшэ. Энэ ойн баярта бэлэдхэл үшөө 2018 онһоо эхилээ. Тиихэдэ Оросой Холбооной засагай газарта Буряад Уласай байгуулагдаһаар 100 жэлэй ойн баярта бэлэдхэлэй болон тэрэниие үнгэргэлгын гол хэмжээ ябуулгануудай түсэб баталагдаһан байна. Было выделено всего около 270 миллионов рублей на 3 года, которые делились вот 92 миллиона в 21-м году, 92 миллиона в 22-м году. И в этом году немножечко бюджет сокращён из-за понятных событий и составляет где-то 70 миллионов, 270 миллионов — это общая сумма. Что же проходило у нас? Значит, деньги выделены на 30 мероприятий просветительского, издательского. Ойн баярта зорюулагдаһан гол хэмжээ ябуулганууд майн 30-һаа июниин 3 болотор болохо. Тэдэнэй дунда соёл шудалалай хуралдаан, «Нүүдэлшэдэй аялга дуун» гэһэн хүгжэмэй улас хоорондын фестивальда хабаадагшадай тоглолто, «100 жэлэй аялга» тоглолто, Оросой арадай зүжэгшэн Олег Газмановай тоглолто, «Буряад Улас 100 жэл» гэһэн хүгжэм дуута зүжэглэмэл найруулга. Гол удхань юу бэ гэхэдэ, энэ манай найр нааданай, Буряад Уласымнай 100 жэлэй түрүүн бии болоо ха юм. Тиигээд бидэншни иигээд нэгэ тэрэ Хүннү гэжэ угсаатан байна ха юм даа. Энэ Хүннын хото гэжэ манай энэ Улаан-Үдын Ивалгын районда байдаг ха юм. Тиигээд тэрэ үйлэ ябадалнуудһаа, тэрэ Хүннү гэжэ тэрэ хүнүүдһээ эхилээд, мүнөө 21-дэхи зуун жэл хүрэтэр гээд, хамагай шухала хүнүүдые, үйлэ ябадалнуудые гээд тодорхойлгожо, тиигээд, иигээд нэгэ юу ха юм даа, найр нааданай, спектакльнуудай талаар гээд харуулжа, тиигээд лэ, иигээд лэ ябаа ябахаар лэ бидэншни иигээд нэгэ мүнөөнэй байдал хүрэтэр гээд хүрэхэбди. Энээнһээ гадна Уласаймнай айлшадта «Уласай туйлалтанууд» гэһэн үзэсхэлэн дурадхагдаха байна. Мүн баһа театральна талмай дээрэ хани барисаанай хубарилга гэжэ һонирхолтой үйлэ болохо. Эндэ Буряад орондо ажаһуудаг үндэһэтэнэй түбүүдэй түлөөлэгшэд гоё һайхан хубсаһаяа үмдэжэ, яһатан бүхэн өөрынгөө эдеэ хоолоор сугларагшадые хүндэлхэ юм. Харин үхибүүдтэ зорюулагдажа, энэ үдэр Хубисхалай талмай дээрэ тусхай программа, «Хүүгэдэй одо гараг» гэһэн фестиваль үнгэргэгдэхэ. Байгалма Тудупова, Мэргэн Пригнаев, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.